大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, na maka itjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai, imaza i tua 62 kayan, imaza i tua 1 karan patje 12 karan. 詩篇62篇1節到12節。信靠上帝，我安靜等候上帝，他是我的拯救者，只有他保護我，拯救我，他是我的堡壘，我不至於慘敗。 你們攻擊一個人，要到幾時？他不過像一堵傾斜的牆，將倒的籬。你們一心一意要把他從高位拉下來。 你們喜歡撒謊，你們口裡說祝福的話，心裡卻詛咒他。我安靜等候上帝，他是我唯一的希望。 只有他保護我，拯救我，他是我的堡壘，我不至於慘敗。我的拯救和光榮都在上帝，他是我堅固的堡壘，是我的避難所。 我的子民啊，你們要時常信靠上帝，你們要向他傾吐心意，因為他是我們的避難所。貧賤人不過像一口氣息，富貴的人也都是虛幻，把他們放在天平上毫無重量， 比一口氣息還要輕。你們不要倚仗暴力，不要幻想靠搶劫發財，縱使財富增加，也不要依靠它們。 我一再聽見上帝說過，權力都屬於他，他有不變的愛。主啊，你要按照每一個人的行為賞賜。Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 無聲的等候，無聲的等候。Na eletep a tjakalava aya. Nu kicevungan tua aicu a ki'ecian tjayaw, aicu a ti Davidi, kemeljang timadju a kipaparangez tua Cemas. Ayatua a Cemas mana uri makaya ljemakev tjaimadju. Sika ivu timadju, tjakalava aken, na mintju aken a tjakalava tua tja Cemas. A Cemas mana ku puzangalan. Amin a Cemas a uri makaya ljemakev a pase'eljing. Timadju mavan a ku veliw. Inika aken a uri selapay aravac aya. A ku pase'eljing, a ku mangua'an, imaza i tua Cemas. Saka a Cemas mana kezeng a veliw, mana ku kaki'eljingan a kakaizuan aya. Saka tjitjen makaya tja sipangalj aicu a namatucu a imaza i tua Senai a kai tjayaw, penangalj pasemalaw a 分享 tua aicu a namasuram a mareka tja ali, mareka tja drava, a pakeljang tiamadju tu kumalji a secevung itjen tua nakuyakuya mareka caucau a uri emeci a uri lemukuya. Ljakua amin a kipaparangez tua tja Cemas. Ayatua a nakipaparangez tua Cemas a nanguanguaq a caucau, nu na eletep, tjamakaya azua namatazua. Saka nu nakipaparangez tua Cemas, tjara na tjamakaya itjen tua aicu a namatucu a nakuyakuya a caucau tjayaw. Aicu mana sinipasemalaw, sinipalaruay tucu a kadjamadjaman, nu secevung itjen tua kemudanga, amin a Cemas mana uri tjamakaya na sa sikipaparangezan tjayaw. Saka, nakuya nu ika tjen a na masizua tua tja sulivatan, a na eletep, a na mipetju a tja kalava tua tja Cemas. Saka nu na eletep itjen, nu na mipetju itjen a tja kalava tua tja Cemas, a Cemas tjara pavaitjin tua mana a sulivatan a puzangalan tjayaw. Saka nu secevung itjen tua aicu a matucu, nakuya nu kigalju tjen a kinemenem, kigalju tjen a kinemenem, saka na uri namakaya tjen a na masizua tua tja masalu, masizua tua tja kipaparangez. A Cemas tjara vaitjin tua mana uri pasaselunganguaq tua tja varung, tua uri namakaya tjen a na namakapalay tua mana varung nua Cemas, tua tja kemudanga, tua tja sicevungan, tua tja siselapay. Ayaya pasemalaw, 無聲的等候, na eletep a tja kalava. Ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 我如何在惡人面前安靜無聲，又如何在上帝面前傾心吐意？ Ayaya pasemalaw tucu a kadjamadjaman, tua uri tja kigaljuin a kinemenem, la tja gemalju a kinemenem, aya ken a pasemalaw saka kainuli. 公義聖潔的主，你看見我們一切的遭遇，也按公義審斷。 求你讓我得嘗你救恩的滋味，安靜等候你，時常信靠你。Cemas, aru paseling, aru saleselan, a namacingki, a namapesaitan a nia Cemas. Kiqaung aken tjanusun, su pacunin aicu a nia kinakemudan. Lua la namasizua, tua mana namapapamamaw a su sinisaibangan. Kiqaung aken tjanusun, la ken a na gemaugaw tua mana su paseling, saka namakaya ken a na eletep a na mipetju a tja kalava tjanusun a nia Cemas, saka palalautanga na kipaparangez tjanusun. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman a su tulu, a uri namakaya amen a na tjamakaya imaza i tua nia parutan, saka namakaya amen a na tja kalava, a na eletep a tja kalava tjanusun a nia Cemas, aya ken a kiqaung. Maljimalji, maljimalji, ku inuli kipaparangez, pakata su ngadan ni Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaselang a semupu a kilaruay tua mana kai nua Cemas. Saka aicu a sinipasemalaw tjanuitjen, a sinipaupuicul, inika manu eletep, ayaya, nu secevung itjen tua aicu a matucu a nakuyakuya a mareka a uri lemukuya tjanuitjen. Nakuya a paqecev a kiqecian ayaya. Aicu a sinipasemalaw imaza, a uri na tjamakaya itjen imaza i tua a nanemanemanga a lemukuyakuya, a mareka nakuyakuya caucau. A uri namakaya itjen a inuli, kipaparangez tua Cemas, saka na tjamakaya itjen imaza i tua tja kinakemudan tjayaw, makaya itjen a na eletep, na mipetju a tja kalava tua tja Cemas, ayaya pasemalaw tjanuitjen, saka la itjen a na pulingalingaw, la itjen a na kemeljang tua mana sinipadazekatj na Cemas tucu a kadjamadjaman, saka maljimalji, la itjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。